ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓢ ꓪꓴ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓯꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓐ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓪꓴꓽ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓶ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥꓳ꓿ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓤ ꓐꓴ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ ꓪꓲ-ꓓꓲ-ꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓛꓳ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓕꓯ ꓛꓱꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓤꓶꓻ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓜꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓜꓳꓽ ꓙꓲꓽ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓳ ꓑ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓤꓶꓻ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓪꓴꓻ ꓪ ꓓꓻ꓾ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓗꓪ ꓖꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓖꓰ ꓪ ꓓꓻˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓗꓸ ꓛꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓤꓶꓻ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓟꓸ ꓒ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓙꓱ ꓡꓱ ꓧꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓚꓬꓹ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓚꓬꓹ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓡ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓟꓸ ꓒ ꓡꓰ ꓗꓳ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓓꓶꓽ ꓧꓶ ꓟꓽ ꓓ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓟꓸ ꓒ ꓙ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓱ ꓡꓱ ꓧꓳ ꓚꓬꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓟꓸ ꓒ ꓡꓰ ꓗꓳ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓚꓬꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓑꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓣꓳꓹ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓚ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓗꓳ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓖꓲ ꓢꓲ ꓣꓳꓹ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓚ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓡꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓚ ꓟꓶ ꓤ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓗꓳꓸ ꓡꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓢ ꓦ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓡ ꓢꓲ ꓫꓵꓻ ꓪ꓿ ꓟꓽ ꓟꓶ ꓫꓸ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓤ ꓠꓬ ꓟꓳꓻ ꓣꓳ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓫꓵꓻ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓤꓶꓻ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓢꓰꓻ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓢꓰꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓥꓯ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓚ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓠꓬꓹ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓜꓻ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓦꓬꓼ ꓟꓷꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓡꓳ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓰ ꓞꓲ ꓥ ꓟꓽ ꓪꓴꓻ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓠꓬꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓦꓬꓼ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓠꓬꓹ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓰ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓥꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓚ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓠꓬꓹ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓜꓻ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓖꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓠꓬꓹ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓦꓬꓼ ꓟꓷꓼˍ ꓟꓽ ꓪꓴꓻ ꓠꓴ ꓜꓻ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓕꓴ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓠꓬꓹ ꓬꓲ ꓜꓽ ꓪꓴꓻ ꓜꓽ ꓓꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓡꓳ ꓖꓪ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓛꓲˍ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓠꓬꓹ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓛꓲˍ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓮ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓼ ꓙ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲꓼ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓤꓶꓻ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓮ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓙꓳˍ ꓡ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓤꓶꓻ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓓꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓑ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓥꓶ ꓡ ꓪ꓿ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓪ ꓓꓻ꓾ ꓙꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓓꓻ꓾ ꓙꓲꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓲꓽ ꓪ ꓓꓻˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓠꓽ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓔꓳꓹ ꓙˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓲ-ꓓꓲ-ꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐ ꓡ ꓟ ꓔꓱꓹ ꓒꓳꓹ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓗꓷ ꓡꓯ꓿ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓮ ꓠꓬ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓙ꓿ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓗꓸ ꓛꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓤꓶꓻ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓔꓳꓹ ꓙˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓫꓸ ꓔ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓗꓸ ꓛꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓪꓲ-ꓓꓲ-ꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓛꓳ ꓗꓷ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓫ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓬ꓿